Ngemba ye kiese kuvanda na bantima na beno, ye mpi na mafamilia na beno. Bubu ikele lumingu ya ntete ya ngisa. Na nsungi yayi ya ngisa, Mfumu Yezu Kristu kele kwisa. Yandi kele kwisa kusadisa beto. Yandi kele kwisa kupesa beto luzingu. Yandi kele kwisa kudisonga ya kieleka, nde yandi kele ngulusi, yandi kele Mwana ya Nzambi. Na mukanda ya ntete ya bubu, profeta Isaya kele kubambula beto mbundu, ye kele kutuba nde: Mfumu Nzambi, nge kele tata na beto. Nge kele ngangi na beto. Sambu na nki nge kele kubikisa beto na kuwa diaka boma na nge ve, na kubikala na banzila ya masumu, na banzila ya mambi, na nzila ya mpasi? Mambi na beto kele panzana bonso mupepe. Mfumu Nzambi, zibula zulu, ye kwisa lolula ntoto mvimba. Kwisa gulusa beto bana na nge. Kwisa, beto kele dila, beto kele kingila na kivuvu, kwisa sadisa beto. Na mukanda ya zole, Santu Polo na bakristu ya bwala Korinti kele kubambula bo mbundu na kutuba nde: beno kele bakristu, beno kele kuvingila kukwisa ya Kristu, beno yilama. Beno kuvanda ya kuyilama kibeni. Beno kulala diaka bampongi ve. Beno kingila, Mfumu Yezu Kristu kele kukwisa. Yandi kele kukwisa na kudisonga ya kieleka. Yandi kele kwisa kunata kimfumu ya zulu. Na Nsangu ya Mbote, Santu Marko kele kusonika inki mutindu kilumbu ya nsuka, mambu tavanda ya mpasi. Kansi beto bakristu, beto fwete kinga. Kukinga na lukwikilu, kukinga na lubokilu, kukinga na masonga, kukinga na luzitu, kukinga na luzingu ya nene nene ya bisambu, nde Kristu, ntangu yandi kele kukwisa, yandi kukuta beto bonso basentri kele kinga kukwisa ya mfumu, na kukangudila yandi nzo, na kukota na konso ntangu ina ya yandi takwisa. Sambu Kristu kele kutuba nde kilumbu ya nsuka, yandi mosi kele kuzaba yo ve. Kele Tata Nzambi yandi mosi kele kuzaba kilumbu ina ya nsuka. Kansi Kristu yandi takwisa na kilumbu ina ya nsuka, na kuzonza bazinga ye bafwa, yandi takwisa na lukumu na yandi ya nene nene. Yo ina, yandi kele kubinga beto na kuyilama. Ntete ntete na bisambu, beto yilama, beto kingila, yandi kele kwisa. Nsungi ya ngisa ikele nsungi ina ya konso muntu kele kutala na nziunga na yandi inki mutindu mambi kele bilama. Yandi kele kutala na ntima na yandi inki mutindu yandi kele kuwa diaka boma ya masumu ve. Yandi kele kutala na bampangi na yandi, na banduku na yandi, na nsi na yandi, na site na yandi, na kisika yonso yandi kele, inki mutindu masumu kele kubilama. Bantu ke wa boma masumu ve. Bantu kele sala bisalasala. Bantu kele kutula baluvunu ya mpila na mpila. Bantu kele kudiyengana. Bantu kele kusala yonso mpila bo ke zola. Kansi nsungi ngisa kele yibukisa nde na mambu ina yonso keba. Mfumu Yezu Kristu kele kukwisa na kudisonga, na kudisonga ya kieleka nde yandi kele ngulusi. Beto kuyilama na bantima na kwisa na yandi na ngisa ina, yandi kele kwisa na kunata lugulusu ya nene nene. Mampasi kele kubwila bantu na luzingu na bo, bo kele kudiyuvula: inki yayi mpasi? Na ntangu ya nge kele kudiyuvula nge mosi inki yayi mpasi, inki yayi masumu, inki yayi mono kuvanda kaka nsumuki, kele ntangu na nge na kukwamina na lukwikilu, na kukwamina na kivuvu, na kukwisa ya ngulusi, na kukwisa kugulusa luzingu na nge, na kukwisa kugulusa ina yonso nge kele na mpasi, nde nge kuzwa kimfumu ya zulu. Zibuka zulu, kwisa, ye vanda ti beto. Nsungi ngisa, bampangi, yo takwenda kumana ti kukwisa ina ya Mwana ya Mfumu, ti kubutuka ina ya Yezu Kristu na bantima na beto. Ina kele zulu kele kuzibuka, zulu kele kwisa kuzinga na kati na beto, zulu kele kwisa kusadisa beto, nde luzingu na beto kutoma, kuvanda luzingu ya ngemba, kuvanda luzingu ya masonga. Bampangi batondama, beto kutala ntete na balweka na beto. Bonso profeta Isaya kele kutuba: Tala mpila bantu kele kusala masumu. Tala mpila bantu kele kutula luvunu. Tala mampasi kele kubilama. Kansi kuwa kiseku ve, kwikila ya kieleka, ndima na kivuvu nde Nzambi kele kwisa. Yezu Kristu, Mwana na yandi umosi, kele kwisa na kugulusa. Yezu Kristu kele ngulusi ya ntoto, ngulusi ya konso muntu. Songa yandi luzingu na nge, ndima ya kieleka nde nge kele nsumuki, kudisonga na yandi nde nge kele muntu ya fioti, yandi kuzangula nge. Kansi na nge kuzwa mambote ina, nge fwete kinga, kukinga na bisambu. Bampangi bana ya Nzambi, bampangi batondama, konso muntu kutala na luzingu na yandi, yandi kulala diaka mpongi ve. Yandi kukinga, ngulusi kele kwisa. Yandi kinga na bikalulu ya mbote. Yandi kinga na luzingu ya kiese. Yandi kinga na luzingu ya masonga. Yandi kinga na luzingu ya makieleka. Ina tasala nde konso familia kutoma, konso bwala kutoma, konso muntu kutoma. Yo ina Nzambi ya ngolo yonso, bampangi na mono, kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.